di pa lo sikré, tamarin la pa bonpé pou gaté. Si ti vé alé bat in karé, si koté Grand Kanal pou oir. Bonjour, mi apèl Jocelyne, mi lé la prézidant de l'asosiasion Sékam Production, ki la été kréé an 2007. Bon, mi prézant azot mon fiy Betty, li, li dans èk son bann sèr, èk son frèr. É Jacqueline, ma sèr, ali, li fé in ti pé la koutir, in ti pé tout zafèr dan lasosiasion. Mé nou, nou la ouvèr lasosiasion la pou bann marmay, parske an 2007, dé troi marmay té trenn in ti pé dan shomin, pou pa tro délinkan, nou té fé sa. É apré, bin, mi travay in pé avèk la méri, mi fé gato, mi fé repa. Alor, amoin, sé plito gato kréol, gato patat, gato maniok, tison, kanba, sonj. Apré, néna bann ti lapéritif kom samousa, piman farsi, krokèt poulé, bégné krevèt, bégné shouflèr, bonbon d'pin. Sa, kom la bann marmay, koman bann marmay, bonbon d'pin, bann i koné pa tro bonbon d'pin, sa. Donk tousa la i fé parti dan mon domèn. La kuizine, bann la pou fé gato. Zot i di anou, vien la pa la. Lontan, é nou té oir nout momon kan té fé gato d'pin, nout matant. Té fé gato mayi, de sifé d'boi, té fé gato patat, té fé, bin, tout gato, an fin d'kont. Mé apré, bin, kan nou té oir sa, bin, ojourdui, kom li lé mon ti sèr, donk, bin, mi di ali, lontan nou té manz gato komsa, nou té fé komsa. É donk, bin, nou la fé. Li la aprann fé par li mèm. É pou moin, moin lé kontan kan zot i fé in afèr koman, parske i fé apèl amoin dan tan lontan. É domaz, parske koméla, i fo nou fé dan four, é lontan té fé dan marmit. Ou pran lo gato, ou mèt dan marmit, é apré ou pran do fé, la brèz, ou mèt dési in féy tol é ou kouv lo gato. É li té bon osi. Mé koméla, i fé pa komsa, koméla, ou fé dan four. Manz, manzé shofé, gran matin té antan, zoizo bénié dan mat- Plis mi fé, sé paté kréol, gato patat, gato maniok. Parske sé lo plis domandé. Tout domoun i domann amoin plis bann gato la. La, défoi, kan ou prézant azot in gato kanba, kan zot i oir laspé, tousa la, zot i di komsa, zot la pèr gouté. Mé mi di, fo pa la pèr gouté, fo zot i éséy. Manz, gout in bout, zot va oir si lé bon. Mé zot i retourn toujour vèr gato patat, gato maniok. Sa ti di anou, vien la pa la marmay, gato dan la kuizine, bann la pou fé bégné. Amoin, sé plis in plézir, parske si té pa in plézir, mi noré pa fé ali komsa. Parske souvan, disons, la plipar di tan, nou lé dan la kuizine, sé gato, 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 gato. Tan lontan la, zot momon, zot fami, tousala té fé gato. Mé apré, zot la pèrd tousala. Donk, bon, moin, mi di, bon, mi arolans tout lo bann gato patat, tousala. É nou révizionn lo gato tison, mé mi mont ali an piès monté. Mi travay a mon fason. Donk, si néna moun i di amoin sa, dan gato tison, mèt frèz, bann karanbol, ninport, mi éséy mèt tout sa, tout in mon amoin. Mé mi travay an piès monté. Di anou, vien la pa la marmay, gato dan la kuizine, bann la pou fé gato. Zot i di anou, vien la pa la marmay, gato dan la kuizine. Moin la fine gingn dé troi moun pou lanivèrsèr, pou in batèm. Mé apré, mi di, oh, de bouche à oreille, pétèt va alé in ti pé pli myé. Moin, mi di, avèk lo bann jenn komsa, i fo pa zot i bès lé bra pou bann zafèr lontan. Parske lontan, nou té manz koi ? Nou té manz plito mayi, maniok, sonz. Apré, nou té manz fri a pin, mé nou té pé fé gato avèk tousala la. Mé zordi, bann marmay i tant pou rogard sak lé nouvo. Mé sak lansien, mi kroi lé pli méyèr, sak lé nouvo. Parske lansien, nou, avèk koi, navé poin la maladi, nou, bann lansien. Navé maladi, mé rarman. Mé mintnan, nou néna tout sort maladi. Parske nou lontan manz tout sak bann la i mèt produi dedan. Alor, bin, mon mésaz, mi di azot koman, marmay, si zot néna in morso la tèr, si zot néna in afèr, in fri, néna in légim, si zot i ariv planté, bin, plant, i vo myé nou manz sak nou la planté, é nou manz pa sak banna i vann dan la boutik, parské sa la antann donn anou la maladi. É nout bann zèn koméla i mor vit fé, néna tout sort la maladi. Zordi ou antann in moun i ariv ke la mèm pa 50 an, li fini mor, parské koi, li antann manz tout sak néna si lo marshé. É, bin, mi konsèy azot de manz zafèr lontan, an fin de kont. Avan nou lavé brèd, nou té plant zoignon, nou té plant tomat, nou lavé tout, nou té pa malad. Nou té ramas in nafèr dan shomin, nou té manz, nou lavé pa rien. Mé zordi, nou pé pa manz sak néna dan shomin, parské néna tout produi. Donk, bin, marmay, si zot antann amoin, zot lé jenn, té alé dan zot kiltir, plant in pé tout sak zot la anvi de planté, apré manz sak zot la planté, zot va voir ke nou sora, ke nou nora in gran diférans, nou nora poin so bann doulèr ke nou néna mintnan. Lo samdi té sava, fot dan mama, avèk sa nou té fé in lo sikré. Lo samdi nou té sava, fot dan mama, avèk sa nou té fé in lo sikré. Pi zot té di anou,